What's your parking start? Yagba. Yagba o. Shi nakai biɛ mɔ ŋmɛ gbɛ ŋkɔ shi wan fee nii. Yagba. Ni ba biɛ ma na bo. Ba ko ŋgɛ nyɛ nyɛ dɛŋ ba. Yagba. Ba, ba, ba. On your phone. Ya no. Ya no. Ba no, ya ka lo. Da, o so mo ga ko onu. Hey. Mi ko da ba mi, jɔɔmɔ mi ni ko da. Mɔ kalo, mɔ kalo ni bo sa. Kpa la ba. Ni eba ni. No. Na. Ko ba ka ba ni. E da ta pa na pa na. Ni yɛ jɛ fɔ k'a ja picture ko. Tɔ ne tɔ amɛ. Yɛ. Nɔ ka di jɛ ne fi ɔrɛ na ka. Ni ya ja picture. Ya dɔ ne ya. Ata na fɔ nɛ, egbo nɔ ka ma cha ya ni si. No, onu e o. Ya wa kwa twa bi ani enu e, akla fa no ta, ko ta. Ni bɛ ba. Ana akla ta. Ni ba tu e, bɛ ko ni ba tu e. Ni ba. Mine ya. Obale ya tu e. Look who concern you. You are not shabby. No, I don't. I don't. Where, Ogbonio. Lɛlɛ, mi nɔmba kpla. Lɛlɛ, midamɔ shi yɛ mipiɛ naa damɔ. Eshɛ afi ni wɔbaaye afi. Lɛlɛ, asha jemawɔji fɛɛ yɛ kpo. Ŋmɛnɛ mi, migbi. Ti ŋmɛnɛ, ɔɔ, nɛ. Wɔ mi, miisha nɔ. Koni ŋmɛnɛ otsi yɛ. Ni majemawɔji. Koni eye. Wɔkɛ wɔdamɔ biɛ nɛɛ. Wɔdamɔ shi akɛ. Wɔdamɔ shi akɛ bɛ. Wɔji, miji awu, miji ata, lɛ ji awu. Wɔdamɔ shi, ni wɔtsu, wɔjemawɔji, kɛha afi yɛ ni yɛ o. Tswa nɔ manyɛ. Wɔfɛɛ mɔ eshɛ nɔ he. Wɔ ŋmɛnɛ hɔ nɛɛ, wɔ wɔbaakpla naa, wɔ wɔba wɔmiisha wɔnɔ, wɔkɛ nɔ. Wɔ wɔpiɛ naa, wɔ wɔyɔɔ biɛ, wɔbaasha. Koni ŋmɛnɛ otsi yɛ ni wɔja lɛ. Kɛkɛ kɛ wɔja lɛ ata, wɔshwɛ fɛɛ mfɔ. Wɔkɛ lɛ, wɔkɛ ye afi nɔ, wɔ afi nɔ wɔyɔɔ nɛɛ. Mɔ miji maŋ fɔŋ tsiamɛ. Wɔ ni tɔtɔ to, ha mi daa kɛ mikɛ maha, enitsumɔ lɛ. Wɔ ni ba nɛɛ wɔ, atsu nɔ fɛɛ nɔ jogbaŋŋ. Wɔ mɔ maŋ ni shɛ daa kɛ bɛ, tsumɔ ni tsu yɛ, mibaafi nɔ fɛɛ nɔ jogbaŋŋ kɛha lɛ. Ni tswa manyɛ aba. Ni akpa, mi nɔ ka fi nɔ ko. Oge mi ni. Ni na ja, ni wa ba ko mo ka ma ni. Oge mi. Ni kine nyina ŋkuu ba mi. Nyina ŋkuu ba mi. Ni otsiaŋ biɛ nɛɛ, Kpoo fɛɛ otsiaŋ biɛ, Alata otsiaŋ biɛ. Dɛ o Alata fɛɛ lɛ do mɔ shi. Okɛ ofee. Ni kɛ okɛ baafi omi. Masa. Kpoo fɛɛ otsiaŋ biɛ. Lɛ ji Alata fɛɛ. Lɛ ji Nii Alata. Oh, boss. Yoo, agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Kɛ wɔha nyɛ fɛɛ manye, wɔmiibi manye hu yɛ onukpa. Belɛ nɛkɛ nyɛbaana, belɛ wɔdamɔ akpla naa. Jeee akpla pɛ ji mɔ ni yɔɔ PNM shi, babaoo hu yɛ PNM shi, akɛ lɛ efee tsɛ kɛha mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ PNM lɛ, wɔyɛ Guguvuɛ, wɔyɛ Tɛtrotɛ, wɔyɛ Amiti Amata, wɔyɛ Ŋwɛijo, wɔyɛ wɔji lɛ babaoo. Kɛ okane lɛ, akɛ amɛyi 99, 99 kɛ sɛɛ. Solomɛi ni hu yɛ Pɛnkwai, solomɛi ni hu yɛ Katamanso, ni amɛ hu kɛ akɛ amɛbashi nɔ yɛ biɛ. Bɛ wɔhiɛ wɔji lɛ fe 1000. Shi akɛ nɔ fɛɛ nɔ mli lɛ, tsɛ ji mɔ ni damɔ shi, akɛ feɔ nɔ fɛɛ nɔ. Ŋmɛnɛ wɔbasha akpla naa. Kɛ nyɛbaakwɛ lɛ, asha gbatsu lɛ. Kɛ gbɔmɔ adesa ji bo ni eshɛ eko lɛ, otale do yɔɔ, otsakeɔ, no fɔɔ he. Kɛ eshɛ afi lɛ, mɔ fɛɛ mɔ saa enibii ahe. Hewɔ wɔ hu akɛ kusumtolɔi lɛ, kɛ asha gbatsu lɛ, bɛ ni tsu akɛ shi wɔna fɛɛ kɛ mɔ ko nyiɛ ni eba, ena akɛ tsu lɛ yɛ fɛo, kɛ ebote mli lɛ, kɛ nɔ fɛɛ nɔ feemɔ efee jogbaŋŋ. Kɛ okɛ wɔ bote wɔjeŋ shihilɛ nɛɛ mli, obaakɛɛ sanity, wɔmiikwɛ akɛ shi wɔ akutso lɛ mli afee fɛo. Wɔna fɛɛ ni wɔwɛɛ hu, he ni amɛshihilɛ yɔɔ, jɛmɛ afee keŋkeŋkeŋ. Onukpa lɛ kɛɛ, blɔfo kɛɛ, cleanliness is next to godliness. No ji nɔ ni wɔ hu wɔfeɔ, akɛ he ni wɔyɔɔ, esa akɛ wɔsaa jɛmɛ ni jɛmɛ atse. Wɔna fɛɛ ni wɔwɛɛ hu amɛhe atse. No ŋmɛnɛ wɔbasha akpla naa. Hewɔ nibii fɛɛ, kɛjɛ ehiɛ kɛyagbe esɛɛ fɛɛ, kɛ hewɔ tsetse fɛɛ, wɔsaa jɛi fɛɛ. Wɔkpa gbɛ akɛ kɛ Yehowa Ofe lɛ jeŋ kɛ wala kɛ wɔ, ŋmɛnɛ otsi lɛ, wɔbaaha hiɛmɛiji anii eni. No wɔmiikpee Kpoo maŋbii fɛɛ, titri mɛi ni jɛ Nii Tɛtɛ Naku We, ni amɛyɛ maŋsɛɛ kɛ maŋ nɛɛ mli, wɔkɛɛ mɔ fɛɛ mɔ, akɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛya abawo mli. Jeee wɔmɛi ni wɔdamɔ shi nɛɛ pɛ wɔnitsumɔ ni. Shi wɔ fɛɛ wɔnitsumɔ ni. Ekolɛ nyɛ ni jɛ Nii Tɛtɛ Naku We, loo otsɛ ni jɛ Nii Tɛtɛ Naku We, kɛ oya abawo mli. Wɔnuumo lɛ kome kɛɛ, kɛ oya owo mli. Bɛ, ni okpe nii. Bɛ no na wɔ, jɛ no no yɔɔ. No mɔ fɛɛ mɔ kɛya aba, mɔ fɛɛ mɔ kɛya abawo mli. Wɔna fɛɛ nitsumɔ ni wɔyɔɔ tsumɔ. Wɔtsu ni eye omanye aha wɔ fɛɛ. Nyɛtswaa ni omanye aba. Yao. Mɔ mɛi ni akɛ lɛ fee nii, asha lɛ. Yao, fee ta mli. Ayi na yɛ ayi fɔ.